Bano ke ba Noah Mukobeka, bakapokola bengila mwingilo wa busapwishi bwa mambo a Lesa nangwa'mba chaplain mu nkambi ya Lusaka. Bano ke ba Peter Kolala, bashilikale ba Zambia Air Force, bengila mwingilo wa busapwishi bwa mambo a Lesa nangwa'mba chaplain mu nkambi ya Lusaka. Bano bonse babiji bafikijilemo kutentekwa maboko mwayila ndonda ya kipwilo kya Evangelical Church wa mu Zambia kwikala ma Reverends. Pa juba ja pa Mulungu, bebatwejeje kinshindonshindo mu kipwilo kya Chilenje Evangelical Church wa mu Zambia ku banyimbi, kuya na kwibatenteka maboko pa kuba'mba bekale ke ma Reverend. Ba Bishop ba kipwilo kya Evangelical Church wa mu Zambia, ba Reverend Paul Mususu, bapaine milombelo yabo, apa kabiji ne kulenga kije kyajinga na mwingilo wa kutenteka ma Reverends bapya maboko. Kwajinga kwimba lwimbo wa kisalala wa kuba'mba, ami wa byonji wa Yesu, ne wa kumulwila, nchine byepi kwijitela, ja kwa Nkambo yami. Pano kwajinga kulumbulula bwikalo ne mingilo ya batentekelwenga maboko, kabiji bajinga ba Bishop, ba Reverend Enoch Masuwa, bo batendekejilepo kubalaula bwikalo bwa ba Chaplain Noah Mukobeka. Chaplain Noah Mukobeka was born on 30th December 1973 in Solwezi district, now called Mushindamo, at Mwela's village in Chief Musaka's chiefdom. In 1990, he went to Solwezi Boys Technical Secondary School, where he completed his grade 12. In 2004, he went to Calvary Teamwork Bible College International in Mufulira, where he obtained a Bachelor of Arts in Theology. Under ministry experience, he is currently serving as a chaplain at Sikanze Police Hospital. Ba Reverend John Muyutu, kasungami ku ba Bishop ba kipwilo kya Evangelical Church wa mu Zambia, baishile na kulumbulula bwikalo bwa ba Chaplain Peter Kolala. Chaplain Peter Kolala was born on 20th May 1968 in the family of nine at Kimya village, Chief Chikola in Solwezi district. His call to ministry began during his secondary school life in 1989, when he was in grade 12 and he served as School Scripture Union chairman at Kabompo Secondary School. The Lord continued to confirm his call, and he served in various portfolios or positions in the church. Then in 2009, he was appointed chaplain in the Air Force. This was in Kabwe. Then in 2012 to 2015, he came to Lusaka at Morning Star Bible College, where he was trained. He completed his training in 2015. When he went back, he was transferred to Lusaka. Kabiji kwajinga kusapwila byambo na ba Deputy Bishop batala pa kutwala mambo awama ne bya mafunjisho mu kipwilo kya ECZ, ba Reverend Evaristo Mambwe, ne ba Elder Mengson Mbofwana saka batuntulula. Nanchi kwajinga kutanga mu buku wa Yelemiya byo bamupele bukulumpe nangwa'mba buntangi bwa kutala pa mikoko ya Nkambo. Ba Bishop Mususu kabiji babwelele batambula buntangi, ne kwita ba Chaplain Kolala ne ba Chaplain Mukobeka kuya kulutwe, kabiji nabo bakanjijile kuya kwajinga ba Bishop. Kwajinga pano kutendeka kwibatangila malayañano, akwe nabo saka bena kuswa ne kwitaba ku ano malayañano onse atangilenga ba Bishop ku meso a bantu bonse bapwijile. Do you believe the scriptures of the Old Testament and the New Testament to be the word of God, that they are the only rule of faith and practice, and that the gospel of Christ is the power unto God, unto salvation for everyone that believes? I do. Chaplains, we are doing this under the umbrella and auspices of the Evangelical Church. And I want to know if you are going to uphold the Evangelical Church in Zambia Constitution, basis of faith, positional statement, matters of practice, and church government. I will. Panyuma ya kupwisha marayangano, pano bebakambizhe kufukama panshi pa kuba'mba bebaromberere. Kabiji baichire ne bonse bantangi batanwa mu kije kitenteka maboko kiterwa'mba Ordination Council, kwiya na kuromberera bano bantangi bafukamine panshi. Pa kupwisha kuromba, bebakambizhe kwimana, apa kabiji kwajinga ne kwibemuna. Kwajinga kabiji ne kwipuzha kipwiro ne bantu bonse bapwijire, inge baswire kuba'mba bano bantu bekare ma Reverends. These are your servants. They are both our members here. That's why we are conducting this service here. I want you as church to get involved in this practice. Church, will you support Reverend Peter Kolala? I had to do this because I need to be the first one to call them Reverend. Church, will you support Reverend Peter Kolala and Reverend Noah Mukoweka by praying for them and their families? Church, will you support them in their ministry in the defense forces and support them spiritually and morally and consider them as your leaders whose guidance and instructions you will follow and obey? If you agree with this statement, kindly stand to indicate that you will do this, God helping you. Thank you. There is no one who is seated. Kabiji pa kupwisha bino, pano ba Bishop Mususu babijikire kuba'mba bano bantu pano bafikijiremo kwikara ma Reverend. Pano kwajinga kwibavwika tuntenenshi tutoka twa kumwesha'mba baikara ke ma Reverends, kabiji kyajinga bino. Amen. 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 You know, these things, you just don't wear them. Sikuzivalika chabe ati nimeona. There are people, special people who are supposed to do it for you. That's the way it's supposed to be done in the church of Jesus Christ. Now, at this point, I will invite Mrs Kolala and Mrs Mukobeka to come and join their Kwajinga pano kwita bena kwabo bano ma Reverend batentekerwe maboko pa kuba'mba bonse bebaromberere kyapamo. Nanchi byo bafikire kurutwe, baimene aba pepi na bamwata wabo, aba pepi na bamwata wabo. Kabiji baichire ne bantomesha baimejireko kibese kya Zambia Air Force, apa kabiji ne Zambia Police Service, bengijira mu kipamo kitara pa bupopweshi, kwiya na kuromberera pamo na bantangi ba kije kya Ordination Council. Kabiji babwerere bafukama jikwabo panshi, pamo na bena kwabo, pa kuba'mba batambwire pamo mirombero. Nanchi pano kwajinga kwibaromberera pamo, bantomesha ba ku makito ko bengira, apa bino ne bene ba bishopu baperereko. Pa kupwisha kwibaromberera, kabiji pano parondejire kwibapa kwa ma certificate a kumwesha'mba pano kine batambura bu Reverend. I tell you, there is a death certificate. So the only way we can tell that ordination has happened is to have an ordination certificate. Amen. Now, these are ordination certificates that belong to ECZ. Amen. Reverend Richard Kolala. Congratulations to both of you. Now and forever. Amen. God bless you, sirs. We may be seated. Kabiji ba bishopu bashajire ne kuparanganya kije kyo baichire kya kutenteka maboko ma Reverends, panyuma ya kwingira mwingiro yense ye barengejire akino kije. Kabiji kwajinga ne byambo bya kuraya bano ma Reverends, kabiji batendekejirepo ke ba Captain Pastor Simbeye, baimejireko kibese kya Zambia Air Force. And so we want to say thank you for carrying out this task as a church. It's what is required. I quoted the word, specific word, that you don't just ordain yourself. You may be called, but there has to be recognition, other witnesses to bear witness to that which God has put on you. Balondejilepo ke bantomesha baimejileko kibese kya Zambia Police Service. If you are called to serve, then you are a servant of God. You are not a boss. Respect the call of God, because it's God who called you and you are just a vessel. In this work, you need to depend and trust on God. Do only what God has sent you for. When something goes wrong with you here in church, then even at work, Kabiji pano bino bisungu byaishile na kwamba byambo bicheche bya kusanta pa mingilo yonse yaingijiwe. I want to say thank you to the church for showing me the path of light, for supporting me, and for the confidence that you have seen in me up to this day. I also want to thank the Zambia Air Force. Special tribute to the Zambia Air Force for the opportunity to serve the Lord among men and women in the uniform. Above all, for sending me to the Bible College. I want also to thank the Zambia Air Force for soliciting or initiating for this very important event which has taken place. I want equally also to thank my family, my wife, and my children, including other family members who stood to support me. I'm greatly humbled for you. I want equally also not to forget about the leadership of the church who were also on my side. I want to greatly thank you for having supported me in every way possible. And I want also to bring this support to Zambia Police Service Command, that they were also on my side to make sure that I do this procedure accordingly. Pano kwajinga kupana bilambu, kabiji batendekejilepo bajinga ma Deputy Bishop kwimenako kije kya Ordination Council, apa kabiji ne office mukatampe wa kipwilo kya Evangelical Church wa mu Zambia. Pano kwatundukile bantu kutendeka kutwala bupe, apa kabiji ne kuya na kupana lwimu ku bano ma Reverends batentekelwe maboko. Kwajinga pano milombelo yalombele ba Bishop Mususu ya kupesha abantu bonse bapwijile, kabiji pano po papwijile ne kupwila konse. Nebepwizhe bantu batentekelwe maboko byo baumvwine panyuma ya uno mwingilo. Nekitambwila na lusekelo, kabiji namona mwingilo mwine ye mwingilo mukatampe. Nayuka namba mwingilo wa kufunga mikoko kechi wapela ne, ke mwingilo wakosa, nanchi pano ukebesha kwibikishako kupichila milombelo kwi aye mwine Nkambo yetu Yesu. Apa bino wampa bulume ne mukose, ne kumona kuba'mba naingila na bantu kufikatu ne ku mpelo. Twikitambwila na lusekelo, mambo twikipembela pa kimye kyabaya, saka tulomba, saka tumuketekela Lesa amba jino juba jikafikizhiwa. Kya kine kupichila mu milombelo ya bana bazhijikwa, jino juba ja lelo jafikizhiwa, kaike kya lusekelo bingi mu kisemi kyami, naketekela ne mu kipwilo kya Chilenje Evangelical Church, pamotu ne ko ñingila ku Zambia Air Force, ke kya lusekelo bingi. Bintu ka bikebewa pa kuba'mba muntu wafikilemo kwikala Reverend, nobe mwayila ndonda ya kipwilo kya Evangelical Church wa mu Zambia? Atweba nobe ba Evangelical Church, patanshi kuji kipamo kyo twita'mba Ordination Council. Abano ba Ordination Council mutanwa ne ba Bishop, ne ba Deputy Bishop, ne bakwabotu basalwa ku kije kya ino kipwilo kyetu kya ntanda, kya National Church Council. Bafwainwa kwikala mu kipamo kya ordination council. Bano ba ordination council banengezhapo mepuzho, nangwa mba bipimo, ma tests, o bepuzha aba bantu bonse bafuukula nangwa basalwa kwamba'mba bakekale ba reverend. Banemba uno examination, ne kukumbula mepuzho onse o bakonsha kwibepuzha, mwayila byo twaitabila atweba bena Kristu, nangwa byaitabila kipwilo kyetu kya Evangelical Church. Mumo mu ono mepuzho, mwikala bishinte bimo byabaya, byakwata mu byo byafunjisha buku wa Lesa. Biji nobe buku wa Lesa mwine, twakonsha kumulumbulula'mba kyo kika, bika bipamo bitanwa mu buku wa Lesa? Paimena lwitabilo lwetu. Yesu Kristu ye ñanyi, Lesa Tata ye ñanyi? Ano mepuzho afwainwa bonse bena kupita mu bu reverend kwiakumbula, kabiji nge bapasa, bakumbula bulongo. Mu Old Testament, kabiji kukekala ne ma oral tests a kumwipuzha awa muntu wipana bu reverend, mu kumumona mu pesapesa kwamba'mba wafikilamo, nangwa ke wafikilamo ne. Bino saka tukyangye kufika pa kyo kimye kya kwamba'mba balembe bya kunembesha ma question, pafwainwa kwikala kipwilo, nangwa kipamo, mo engila awa muntu, bakonsha kwamba'mba awe muntu kya kine uji na bya bupe, nangwa uji na kya bupe kyakonsha kwingila uno mwingilo. Kechi mwine muntu wanemba tu application ku ba ordination council, mba mbena kukeba'mba mumbike pa mutanchi wa kwikala ordained, ke byo kyafwainwa kwikala ne. Mwayila atweba kipwilo kyetu kya Evangelical Church. Pafwainwa kwikala kipwilo, nobe bo tubena kutenteka lelo, kipwilo kya Evangelical Church kya mu Chilenje banembele nkalata, kunembela ba ordination council, mba tuji na bantu babiji bo tubena kukeba'mba tutenteke maboko. Pano kabiji ne atweba twaipuzha ba district, muji kino kipwilo kya ECZ. Abe bantu mwibayuka nyi? Kisemi kyabo kiji byepi? Balama bana babo byepi? Bena kwabo baji byepi? Ne kwibepuzha tu ne bena kwabo kwamba mwalanguluka'mba ka? Byo tukepuzha ano mepuzho. Nge twatondwa, bino pa tukekale nao mashinda ano a kwibepuzha ao mepuzho tubena kuba. Nge muntu wapasa, ba ordination council batondwa'mba kya kine wafikilamo, bino pa banemba kipwilo ko afuma yewa muntu. Bino kwaikala kuno kutentekwa kwa maboko. Bu reverend nge muntu bamutenteka maboko, byonka byo tubena kwamba'mba ke kumutenteka maboko kushingwa manyi. Waikala ke kya kwingilako ku mwine Nkambo. Kechi bupwa ne, mambo kechi mukabwezhapo jikwabo kumutenteka jikwabo maboko ine. Pano nangwa namba byobyo, twi bantu. Ko kuji ne kukankalwa. Mwamona Yudasa bamusalulwile ku Yesu Kristu. Monka mu kwenda nanji, pa kufika pa mpelo, Yudasa wapampuka, kakaye janji. Onka mambo, nge muntu wasalulwa kwamba'mba ye reverend, kechi uba myaka ya kulutwe, kampe wapondoka, bu reverend bwanji kakatanwe tu mu malwa, ubena kuba'mba mwane reverend, kechi ne wa kaishani ne reverend. Ne atweba twatwajijila kuba byobyo ine. Mwane atweba nobe ba Evangelical Church, muji mikambizho yetu mu constitution ya kwamba'mba nge muntu wapona mu mambo, wapondoka kya kwamba kechi ubena kukeba ne kubwela ku mambo a Lesa ne, tuji na luusa lwa kuba withdraw, ne kuba revoke yoya. Ee mwane, kumuvutula kyokya kintu kyo twamutentekele, mambo twe twamutenteka, ye twamupatula, ye twamutuula ne bu reverend twamushimika. Pano kabiji twafwainwa kumuvula bo. Kechi na mambo a kuba'mba kiji kyonse tu kyamwekana ku muntu, ponka apo tu ke kumuvutula ine. Pafwainwa kwikala ne mambo ene, awa akonsha kuba'mba ba ordination council bamba kwamba'mba ine, mukwetu byo auba bibye, wafika pa kipimo kya kuba'mba kampe bunsatuki bwanji bwatwajijila. Kechi kya kumwenako kyawama ne. Kya kine bano bashilikale ba kyalo kya Zambia, mwane batambula ne bikoko bikwabo bya bushilikale bwa Nkambo yetu Yesu Kristu. Kabiji uno mwingilo byo apita kukuku wo, ke kutala ku jitanda ja mwine Shakapanga na kwala kapala, kungwa banze kyala ntakatakata, pa kuba'mba atangijile bano ma reverend batentekwa lelo, ne batentekelwe kala, kwingila mingilo ya Nkambo, ne kutokesha mwine, mwina mikooko, pa muchima. Amwane Justin Kawisha, namba shalaipo mwane.